Tun prcham ra Kchiir Laaika va Samuel mkhatna maa 3. Pau buli Samuel hin Mukpu ktardet. Malam 1. Tunva ksenau Samuel ava Eli kurdungi Mukpu hin dol louda, ungu mpha au thungi va Mukpu pauna reka marlak poli thlengda, kuryoni mikleng kdei amme. Malam 2. Mpha au thu Eli mika kjing rap thunda khu dei mda au leiji mkom tun ip sdatda. Malam 3. Mma hin ki rinpu meila va kunsun mlaida ungu Samuel a Mukpu lubuk inthu rinpu plu amna bengi ipda. Malam 4. Ava thu Mukpu ngi onda, Samuel, Samuel, ungbi mma ngi theda, ava thu ka amda pingi. Malam 5. Ungu mma ngi Eli van pha tengda mhin theda, a ton mo nia ka amda ping. Pdainu Eli ngi theda, a on mangi ip sdatu. Ava leiji mma ngi vangda ip nolda. Malam 6. Ungu Mukpu ngi vei khat on nolda, Samuel, ungbi Samuel li kurdelda, Eli van pha tengda theda, ka amda ping a ton mo, pdainu mma ngi theda, a on mangi ksapa ip sdatu. Malam 7. Tunva Mukpu thida dit Samuel va dei thida va dei mda ungu Mukpu pauna mhin tlung mlaida. Malam 8. Ungbi Mukpu vei kdumna on nolda ungbi mma ngi kurdelda Eli van pha tengda ungbi mhin theda, ka amda ping a ton mo? Au dilli Mukpu do on thida tidit Eli ngi deida. Malam 9. Ava leiji mma ngi Samuel hin theda, vangra ip sdat ungu mma ngi vei khat a ton nolda, mhai the piik chao Mukpu, asra on nei kriak sak kriak dat impie adira the. Au leiji Samuel li mii na thavangda ip nolda. Malam 10. Ungu Mukpu ngi thlengda mhin ripda mdungi mdo on heppi mhin on nolda, Samuel, Samuel. Ungbi Samuel li theda, asra on nei kriak dat impie, mhai the piik chao. Malam 11. Au dilli Mukpu ngi mhin Samuel hin theda, asu nei Israel nau rek thungi nong khat kdo thlot raka ma, ava pau kria mii khimkhei mkna kgia sra, kgia sra. Malam 12. Ava nit ti nei Eli phungka mlei thu kdo the dok pau mkheng mupthun dat ki mtrut na kpha purkhum nik di. Malam 13. Ungta mma phungka in mii rek ka kdong dat ti mral pilam nik di dinu nei mhin kdo the dok sa mleija karmak nong mdo thlot inni mma ngi mdo the dok tidit ta mchapa lengi rinpu yom sda trak ma nong mdo thlot inna mma ngi arkok da tup don psang me. Malam 14. Ava leiji Eli phungka mii rek tun tumva mmaanni daksa parlanda nong tia tlo dat lam joso mata kder kder lit kma tlai don dat lam joso va nei plat pi lam nimang dinu pau do the rel dok. Malam 15. Samuel a khu klei da ki ip da odil rongi mma ngi Mukpu in trungut vang da. Ungta Samuel mikleng mdo de Eli hin mdo sam ranga tri da. Malam 16. Pdainu Eli ngi Samuel onda mhin theda, Kchapa Samuel. Ungbi mma ngi theda, Oji, ka amna dim pingi. Malam 17. Ungta Eli ngi theda, Ahin mma va talung theda, nei ya mhai karpat sukma. Ungu do thim kheng nei khin akarpat bi rinpu ngi mral akpira. Malam 18. Ava leiji Samuel pau mkheng kdat priok trik ma mhin songda. Ungbi Eli ngi theda, Mukpu tide mangi trara mdit bi mde tlot num ava atlosa. Malam 19. Ungta Samuel ava lim sangda ungu Mukpu hin Mukpu ngi kutlo tris da ungta mma pauna rek ka lim na tlame. Malam 20. Ungu Dan thungki ngi Beersheba tlung da ki Israel nau rek mkheng va Mukpu ngi Samuel ava kulpu khati maptran doka tidit deida. 21. Ungu Sailo thu Mukpu ngi ktardet nolda, mleija Mukpu pauna dil kroji. Sailo thu Mukpu ngi Samuel hin ktardet da. Valim avang tuniki mkhatna Samuel maa 3 ta prcham ina tua hoksi laaika prcham kria asa kim kai pa sutran sa so isu.